سلاہ سوج کیر کہ نن تینا زبان تے امر کرین۔ براہوئی دا خطہ نا، دا ڈغار نا ہمو زبان ءِ ہرادے تینا تیان بے وفائی نا مون تروئی تمانے۔ تو براہوئی سی ایس ایس ٹی شامل اف، براہوئی نا بھازا مسئلہ غاک اریر۔ براہوئی اکیڈمی الحمدللہ دا سلسلہ ءِ ہمیٹی مون ہرفسا بسنے، تینا کاریم اٹی کرسا، ہرا کاریم تے کرسا بننگ اٹی ءِ۔ تو دا اینو نا دے ئنا ہم دا اڈ تننگ ءِ تینا ذمہ داری سمجھسا دا کل نمے مچ کرسا کہ دا مون آ نن دا زبان ءِ و دا تینا ثقافت، تینا قوم، تینا ڈغار نا رکھ پالمہ کے۔ براہوئی اکیڈمی نا خواجہ غاتا کہ اینو 21 فروری آ زبان آتا بین الاقوامی دے آ اینو اسہ محفل اس اڈ تسر۔ تو نن تینا زبان تا زی ہیت کینہ، ہرا خطرہ غاک ننا زبان تے ایفتا زی آ ہیت کینہ۔ تینا شاہکار ءِ اگہ نم تینا علمی ادبی تحقیق ءِ توجہ ایترے تو نم یقین کبو کہ پین دنیا گڑا نما کنڈ آ توجہ ایتک کہ دا پوسکنو ہیت اس، دا پوسکنو تحقیق اس، دا پوسکنو شاہکار اس، دا صنف اس پوسکنو مسنے۔ اے نما زبان ٹی تینا کہ ارے، نما زبان نا شاہکاری تینا زبان ٹی کہ ارے، اے فوراً ایدے ترجمہ کیرہ او نی دنیا تون تینا علمی ادبی رابطہ ءِ کیسہ۔ اول ایش اِنت کہ ما اے ریاست ءَ را ہمینچو پریشرائز بکناں کہ آ اے زباناناں آئینی حیثیت بدنت۔ ما ناجی صاحب ءَ 18ویں ترمیم ءَ ہرچی کہ کوشش کُت، ما اشاناں آئینی حیثیت ءِ دیگ ءَ ناکام بوتاں، حالانکہ ما باز کوشش کُت۔ دومی ایش اِنت گت کہ ما وتی لوگاں اے طے بکناں کہ ما وتی چکاناں وتی زباناں وانیناں و نبشتہ کناں۔ بدقسمتی ایش اِنت، مرچی تو ما باز وش بیں، براہوئی اکیڈمی ءَ و واجہ ازی ما مبارکباد دئیں۔ نہ تو ادبی دیواناں اینچو مردم نے، سیاسی دیواناں کے، قبائلی جرگہاں کے، لیکن ادبی دیواناں نے۔ مرچی تو براہوئی اکیڈمی ءِ سنگت مبارکباد ءِ لائق اَنت کہ اینچو مردم ایجاد کتگ۔ منی گوں شما صرف دستبندی ایش اِنت کہ بچا ما کورسز پروفیسر ازیاں جوڑ کتگاں، لیکن مئے شاید پریشر کم اِنت کہ کتاب ہم تیار اَنت، ہاں، لیجسلیشن ہم بوتہ، بلے مئے گونڈواناں وتی زباناں وانگ ءِ انگتہ حق دیگ نہ بوگا اِنت۔ ما باید ایش اِنت کہ وتی چاہے پولیٹیکل پارٹیز بباں، چاہے مئے قبائلی کسے واجہ بباں یا مئے ادبی گل بباں، آ باید یک چیزے ءَ وڈرا مکناں کہ مئے زباناں مئے چکاناں بوانین ئے۔ قوم آتا رسم و رواج آتے، تہذیب آتے، قوم آتا پن تے زندہ تخنگ او دافتے زندہ مننگ کن زبان نا اسہ بھاز بھلو اہمیت اسے او زبان نا اسہ بھاز بھلو مقام و کردار اسے۔ اگہ نن مچے تاریخ اٹی پدی کانہ، نن 1830 آن 1991 اسکا اسہ سروے اسے یا حساب و کتاب اس مسنے۔ او حساب کتاب نا رد اٹ دنیا ٹی 6800 زبان ہیت مریرہ، ہیت کننگرہ۔ لیکن ہندا مدت نا کہ ای پن ءِ ہلکٹ، ہندا تاریخ آتا نیام اٹی 300 زبان گم مسنو۔ 300 زبان ہیت کننگارہ، او 300 زبان اینو ہیت کننگ افس، کس اوفتا بندغ ہیت کروکو اف۔ وجہ انت اف؟ اوٹی کل آن بھلا ہیت ہندادے کہ ہمو قوم، ہمو مخلوق کہ ہندا زبان آتے کریرہ، او تینا زبان ءِ گیرام کریر اور زبان ءِ تینا پد تسر۔ لکھت کار تے، رائٹر تے، دانشور تے، پولیٹیشین تے، دا کل ہمو گیرام کریر۔ اور بدبختی دادے کہ داسہ ہم اسہ حساب و کتاب اسے نا رد اٹ کہ دا دنیا بلوچ، پاکستان سمیت داڑے ہفت زبان ءُ کہ دا گم مننگ آ خڑک ہننگ ٹی ءُ۔ اوفتے ٹی براہوئی ہم ارے۔ اسٹ ایلو نا زور آن کائیت کیرہ، توار توار کیرہ، تو گڑا دافتا شناخت امر مریک؟ اونا جواب دادے کہ ہرا ٹائم آ کہ چار بندغ ہنداہی حالت ٹی تولر، ہنداہی کیفیت ٹی مریر، تو دانا مطلب دادے کہ او چھار اسٹ ایلو نا مفاد کے، اسٹ ایلو نا مونی ہننگ کے، اسٹ ایلو نا خوشحالی کے ہنداخہ در بے چین ءُ، ہنداخس بھلو اسٹ ایلو آ امید تخانو کہ او ہر چھار اسہ لمہ، اسہ بابا نا ہی اولاد آک او ہندا خاطران۔ اخس دنیا ٹی زبان اریر اینو، او زبانک اسہ وڑ تون ودی متنو، او زبانک متکنو زبان تا اولاد ءُ۔ اگر براہوئی نن دراوڑی زبان اس پانہ یا سندھی سنسکرت زبان اس پانہ یا پنجابی او سرائیکی او ہندی، دا سنسکرت نا، اونا ودی مروک زبان پانہ تو او سنسکرت مسنے، سنسکرت مست پین زبان بسنے۔ تو نن بایدے ادبی ہرا ہیت اکو، ہمو ادبی طریقہ ٹی بحث کین، ادبی طریقہ ٹی داتے مونی کین اور داتے سیاسی ہندن نظریہ جوڑ کپن، ہراٹے ننا، نن تینا نسل نا مسئلہ جوڑ کین اور ہندا کین کہ نن ڈیوائیڈ مرین۔ تو انگریز دور ٹی اسکہ ڈیوائیڈ اینڈ رول، حاجی صاحب زیادہ دانا زی آ تحقیق ءِ، تو ڈیوائیڈ اینڈ رول آن گواچی مفنک، زبان زی ہیت کین اور زبان ترقی ایتن۔ کنا تینا دا وخت آ لمئی آ بادوی براہوئی ءِ۔ ایلو تے آنبار کہ ہر کس تینا لمئی آ بادوی آ بایدے فخر کے، ای ہم تینا بادوی آ فخر ہم کیوہ اور تینا اللہ نا شکر ءِ کشوہ کہ کنا لمئی آ بادوی کنے کنا لمہ غا آنبار رکھانے، سارانے، مونا درینے۔ شاید نم کل چاہورے اینو کنے داڑے بٹنگنگا، ہرا عزت تننگا، دا کنا ہندا لمہ یا بادوی نا ثواب خور۔ نواب فیملی، سردار فیملیک زبان نا رہبری ءِ کیر، مونا دننگ کے تہ ایفرٹ کیر، باقاعدہ داڑکن نشست تخر۔ ہندن اکیڈمیک، سوسائٹیک، ادارہ کہ علمی ادارہ غاکو دا ہم ہندنو کاریم کیر اور مسٹمیکو کنا دا خواست ءِ، ہرا بندغ اس کہ اخبار تے براہوئی نا ہلپک کوشش کے ہمو تا تینا باقاعدہ خلفے اخبار تا سلسلہ میں، تانکہ ہمو ادارہ غات سپورٹ رسینگے، دا اخبار مونا کائے۔ زبان تا حوالہ ٹی خطرات آکو او اسہ لسانی تعصب ہرادے نن پارہ، او اینو نا دنیا نا کل آن بھلا، کل آن بھلا خطرناک انگا گڑا کہ نی پاس کہ او انسانی سوسائٹی ہراڑان خطرہ ارے، او لسانی تعصب۔ اینو نن تجزیہ کینہ دنیا نا تیٹی دہشت گردی، انتہا پسندی، نفرت آک، عدم برداشت نا پوزیشن، دافتے نی پٹس، پٹس تو آخر برسہ، برسہ، برسہ بندغ آتا ہندا گڑا غا بریک سلیک کہ بندغ آتا انسانی بندغی راج یا بندغی معاشرہ غان اوفتا تینا ہرا زبان اظہار نا ذریعہ ارے او پلنگارے یا اودے متاثر کننگارے۔ اگہ نن براہوئی زبان نا تاریخ ءِ ہرنہ، اونا قدامت ءِ ہرنہ، اونا متکنی ءِ ہرنہ، تو دنکہ جان مارشل ہمے زمانہ ٹی دا پارے کہ اگر موہنجو دڑو آن ہرا کہ لکھ آکو اگر او خواننگر تو شاید دا براہوئی نا مرور۔ تو اوڑان پد مہرگڑھ نا تہذیب نا پڑو مس۔ تو دا تو 11 ہزار سال مست ئنا اسہ تہذیب اسے، ہرادے کہ تہذیب آتا امام پاننگک، ہرانا پٹ و پول ٹی، ہراکہ پٹ و پول کروکا محققین کو یا پٹ و پول کروکاک داڑے بسر، اوفتتون اوار نواب غوث بخش رئیسانی شہید نا ہم بھلو دو اسے۔ ہندن براہوئی مونث مذکر نن کہ دنیا ٹی ہندن زبان اس ئس نے آ مخارہ، پار نمے تو مونث مذکر اف۔ دا وخت آ دنیا ٹی تحقیق، پوسکنا تحقیق ہندا پائے کہ بھئی ہرا زبان ٹی، ہرا زبان مونث مذکر نا چکر ٹی بتنو، ہمو زبان اعلیٰ ءُ، ہمو زبان تا قدر ءِ، اور ہرا زبان مونث مذکر نا چکر ٹی بسنو، ہمیفتے کہ ہنداخس ویل اسے کہ دا وخت آ اوفتے کہ مسئلہ آکو۔ ای اکثر مثال ایتوہ کہ اگر مونث مذکر نا پارے تو گاڑی اچے تھی، ٹریکٹر اچے تھو، تو ارا حساب اٹ نم اودے ارا دلیل ایتیرے۔ تو ہندا مختلف گڑاک ننے کہ خوش آئند ءُ کہ نن فخر کین کہ ننا زبان آ دا وخت آ اسہ پوسکنو زاویہ اٹ تحقیق مننگ ٹی ءِ۔ تو 40 لکھ روپئی براہوئی اکیڈمی تینا فنڈ آن اضافی تس۔ ہرا ٹائم آ ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب بس تو او پارے براہوئی آخر انتئے کم ءِ کل آن؟ پشتو اکیڈمی زیات ہلنگ ٹی ءِ، بلوچی اکیڈمی زیات ہلنگ ٹی ءِ، آخر دا ہم تو کنا زبان ءِ۔ دا ہم تو ایڑ، دا انتئے کم مریک؟ تو براہوئی اکیڈمی ءِ کل اکیڈمی تون اوار 1 کروڑ روپئی فنڈ جاری کرے۔ دا بیرہ سیاسی ءُ نعرہ اس الوکہ کہ براہوئی اکیڈمی کنا ءِ یا براہوئی زبان کنا ءِ، عملی ءُ عمل اس اسکہ۔ ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نا ارٹمیکو عمل دا اسکہ کہ نواب اکبر بگٹی صاحب آن پد اسٹ انگا وزیر اعلیٰ اس بلوچستان نا کہ ہرا ٹائم آ بس تو پارے، اسٹوڈنٹ لائف اٹی نعرہ خلکسس، تقریر کریسس، ہیت کریسس کہ زبان، زبان، زبان۔ تو داڑے بس تو براہوئی زبان ءِ او بلوچی ءِ، پشتو ءِ بنیادی تعلیم نا بشخ جوڑ کرے۔ پروفیسر سوسن صاحب، ای خوشی اٹ ہمو وخت آ کتاب جوڑ کرینہ، پہلی، اعلیٰ، دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں اسکان۔ لیکن بدقسمتی اٹ اوفتا ہننگ آن پد ہمو سلسلہ ننے سلوک سلوک اور کمزور نظر بریک، لگک ہندن کہ زبان دشمنی ہمو سطح غا شامل ءِ۔ ڈاکٹر صاحب نا تعریف تو بھاز مرغن ءِ۔